Samueli wa hiri, muryango ni wa 20. Sheba anamuasi Daudi. Mstari wa kwanza. Vikara ko Giligali, kwereko na mut'u wa matata, dzinare rere ni Sheba, mwana wa Bikiri, mut'u wa mbari ya Benjamini. Ye wapiga gunda na kuamba, "Siswi k'afuna muthalo kwa Daudi, k'afuna muza kahi za mwana wa Jese. Ewe Iziraeli, kila mut'u naende kwakwe mudzini." Bai at'u osi a Iziraeli makimuricha Daudi, makimuthuwa Sheba mwana wa Bikiri. Ela at'u a Juda makikala aaminifu kwa muthawali Daudi, makimuthuwa kula Jorodani muhaka Jerusalemu. Bai Daudi akifika kwakwe Jerusalemu, akiahala aryahu anaache 10 masuria, ariokala waaricha matsundze yo nyumba, akiangiza nyumbani marindwe, akiarisa, ela k'alalire nao bule. Bai makifungirwa muhaka siku yao ya kufa, makiishi dza here ache magungu. Gonya muthawali akimwamba Amasa, "Nikundzumanyira at'u a Juda manidzirire ndani ya muda wa siku t'ahu, na uwe mwenye nawe ukale haha." Bai Amasa achenda kuwakundzumanya at'u a Juda, ela akichelewa kuuya kahi za wakathi arioambwa ni muthawali. Daudi akimwamba Abishai, "Vivi Sheba mwana wa Bikiri andafuhenda ut'u ui hatha kushinda zho furizhohendwa ni Abusalomu. Hala ahumiki angu mumuthuwe, sidza akapata midzi yenye kuta, akafungamika." Bai Abishai akimbola na Joabu, Akerethi na Apelethi, hamwenga na mashujaa osi. At'u ao osi mambola Jerusalemu kumuthuwa Sheba mwana wa Bikiri. Marihofika hehi na ro iwe bomu ririro Gibeoni, Amasa akimbola aahokere. Joabu were adzavala nguwo za kijeshi, na dzuluze akikala adzavala ukanda, ambao were una mushu uriwokala chowani. Joabu arihokala anasongera hehi, wo mushu ukitsoloka mo chowani, ukigwa. Joabu akimwamba Amasa, "Vidze kuna ut'u ndugu yangu?" Joabu akimugwira Amasa kirevu na mukono wa kurya, dza here amalaye kumudoneza. Ela Amasa k'awonere wo mushu mo mukononi mwa Joabu. Bai Joabu akimudunga nawo ho ndanini lumwenga thu, na akithuruka mahumbo akifa. Gonya Joabu na Abishai nduguye makimuthuwa Sheba mwana wa Bikiri. Mut'u mumwenga wa Joabu akirungarara k'anda-k'anda ya lufu lwa Amasa, akiamba, "Yoyosi ariye wa Joabu na yoyosi ariye wa Daudi, naamuthuwe Joabu." Amasa were akahika ya ngira bomu, na were achere anagalagala ho henye milatsoye. Kila mut'u ariyekira na ngira iyo arihomona, waima. Na yuyahu mut'u kudzaona at'u manadza na kuima haho, waluusa lo lufu ho ngirani, achenda nalo lwandani, achendalufinikira nguwo. Lufu lwa Amasa kudzauswa ho ngirani, at'u osi makigwirana na Joabu kumuthuwa Sheba mwana wa Bikiri. Sheba wakira kahi za mbari zosi za Iziraeli hatha Abeli ya Bethi-Maaka, na lalo rosi ra Abikiri, mariokundzumanyika na kumuthuwa. Bai at'u osi mariokala na hamwenga na Joabu makwenda muzingira Sheba ko Abeli Bethi-Maaka, makijenga kirima ndze ya wo mudzi, kugwirana na wo ukuta wa ndze wa wo mudzi. Marihokala manaubanda-banda wo ukuta ili maugwage, akimbola mwanamuche mumwenga wa hekima kula mo mudzini akiamba, "Sirikizani hedu, sirikizani. Mwambeni Joabu adze haha, namala nisumurire naye." Joabu akimusongerera, na ye mwanamuche akimuza Joabu akiamba, "We ndiwe Joabu we?" Joabu akimudzigidzya akimwamba, "Ee ndimi." Ye mwanamuche akiamba, "Sirikiza maneno ga muhumikio wa kiche." Joabu akiamba, "Mimi ninakusikira." Ye mwanamuche akimwamba, "Haryahu kare at'u mere makaamba, 'Enda kwa at'u a Abeli ukauze mashauri,' na vizho ndizho marizhomarigiza ut'u. Siswi be fu at'u a dheri na aaminifu kahi za Iziraeli. Uwe unamala kuwanonga-nonga mudzi uriwo ndo mama kahi za Iziraeli. Kwanoni unamala kuumiza mudzi uriwo ni mali ya Bwana?" Joabu akidzigidzya akiamba, "Hatha bule, sina nia ya kuumiza hedu kuwanonga-nonga, hatha bule. Ela hana mwanamulume mumwenga kula kahi za tsi ya mirima ya Efuraimu aifwaye Sheba, mwana wa Bikiri, ariye adzamuasi muthawali Daudi. Nip'ani iye, nami nindauka kula kahi za mudzi uu." Ye mwanamuche akimwamba Joabu, "Undatsuhirwa kitswache kula ko ukutani." Gonya ye mwanamuche akiaenderera at'u osi na manenoge ga hekima. Makimutosa kitswa ye Sheba, mwana wa Bikiri, makimutsuhira Joabu. Bai akipiga gunda, na at'u makitsamuka kula mo mudzini, kila mut'u achenda kwao. Gonya Joabu akiuya Jerusalemu kwa ye muthawali. Vikara Joabu wakala anaimirira jeshi rosi ra Iziraeli. Benaya mwana wa Jehoyada, ye akikala ni mubomu wa Akerethi na Apelethi. Adoramu were ni muimirizi wa kazi za lazima, na Jehoshafati mwana wa Ahiludi were ni muiki wa kumbukumbu. Sheva were ni karani, Sadoki na Abiathari were ni alombi, na Ira Mujairi were naye ni mulombi wa Daudi.